Djavadjavay a mapuljat, namakaya itjen a nasulivat tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Zikaria, imaza i tua 9 a sulatjan, imaza i tua 9 a kayan patje 17 a kayan. Timun a marka caucau i Singu kalevalevau, timun a caucau i Yirusalim kaperaperavu, pacunu a nu huangti a mangtjengtjez. Na tjamakayanga timadju a kiqeci, sa kicepeliw anga tua kinatjamakayanan. Ljakua namitaitekuan timadju i vavaw tua ruba, a aljak nua ruba. Ivu a Cemas, uri ku alapen a sikeqeciqeci a paliding a nua Israel, uri ku qulipen a sikeqeciqeci a rigi i Yirusalim, a sikeqeciqeci a tevelatan, uri ku lekuyain uta, a nu huangti uri kisamulja anga tua namadjaludjalu anga katua na maretimaljimalji a kuni. A pinaljavakan nimadju uri kemasi taicu a ljavek a patje taizua a ljavek, uri kemasi tua pana i Yuvaladi a patje tua ljaviaving nua kadjunangan. Ivu a Cemas a maya tucu, ayatua na penenet aken tua paqeces ka timun, a mavan a pinakeljang tua djamuq nua qemuziquzip, saka tara ku suqadayan mun a kemasi tua maraljaljak anga a nu kinaizuan i tua na cempelu tjanumun. Timun a namapuzangazangal anga a cinpelu a caucau, kelu a kicepelivu a sema tua nasulivalivat a nu kadjunangan. Ku nu pasemalavi tucu, uri ku pavayan mun a pacikel a pataliaw anga tua namasan musalj. Uri ku papupiculan a sepasa Yuda, saka namaya tjaimadju tua tevelatan. Uri ku papupiculan a sepasa Israel, saka namaya tjaimadju tua vakela. Uri ku papupiculan a Singu a caucau, saka namaya tjaimadju tua takit, sa vaik a kiqeci tua se Sila a caucau. Uri kipapacun a Cemas i tjarivavaw tua pinili nimadju a taqaljaqaljan. Uri maru ladap anga a pasa taliaw a vakela nimadju. Uri padapa a talaparavacan a Cemas. Uri maka tua na remirekutj a vali a qudjalj timadju a mangtjez a kemasi pasanavalj. A talapupiculan a Cemas uri palavek tua pinili nimadju a taqaljaqaljan. Uri qulipen nimadju a marka qalja. Uri gemugunggung tiamadju a paqeciyan a maru namapulaw anga a caucau. Uri saleqeleqes a djamuq nua qalja nimadju, a namaya tua sinipatavung a qemuziquzip a saleqeleqes a djamuq a sema a pulingut tua petavangan. Tua zua qadaw uri paselingen tiamadju nua Cemas nimadju a tjarivavaw, a namaya tua ruaguagu tua iyu a caucau a paselingan tua iyu a kemasi tua na gemigagalj, uri zemarzar timadju i tua kadjunangan nimadju a maru namasan pazangal anga a qacilay i tua tjalupung nua huangti. Anema nu kinatengelay nu sa kadjunangan? Anema nu kinanguaq a nu sa kadjunangan? A izua maretimaljimalji a lami a sika mapupicul nua maqacuvucuvung a uqaljaqaljay, a izua vava a budu a sikilingulingu nua marka maqacuvucuvung a vavayavayan. Aicu kai nua Cemas a sinivecik imaza i tua 撒迦利亞書的9章9到17節. Saka ladruq aicu a sisiu, ki nu pacuni a gemalju aicu a linautian. Saka aicu a sinipasemalaw, siniputarevan tjanuitjen, aicu a tja tjakalava tua tja Cemas, aicu a Cemas a varung tjanuitjen, a kitjen a nagemaugaw tua mana a sinipavai nua Cemas, a namakaya itjen a na 經歷 tua aicu a 應許. Saka tucu anga 在今日的處境裡面，上主對人的應許是什麼？我有經歷到上主的應許的實現嗎？Ayaw a kitimadju a kinemnem, aya ken a pasemalaw ka inuli. 上主啊，願你賜下的應許成為我們盼望的語言，好讓我們向人訴說等待上主應許成就的喜樂與平安，讓我們和人們的生命得到安慰與激勵。 仰望祈禱，奉耶穌基督的名，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman. Namakaya itjen a semupu a ladruq, ljakua na mapapaulingaw tua tja kinikacauan, tua tja siqivuan, tua tja sikudananga, ayatua izua aicu a pazazekatj nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, aya ken a pasemalaw a 分享. Maljimalji, 大家平安。